Hallo, ihr liebe Leit. Hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead, die letzte Staffel uff Pälzisch. Es nimmt mich immer noch mit, dass Mitch jetzt kaputt is, aber schaue mer mal, was jetzt noch kommt. Ich probier zu treffe, was mir angebe wird als Ziel, und schaue mer mal, wie sich das noch entwickelt. Ich hoff, es sterben net allzu viele. So, do war mer stehe gebliebe. Die kommen jetzt rein. Jetzt müssten die Falle komme. It's a trap. Einer is verkrüppelt. Dann hab ich en Pfeil ins Back geschosse. Und. Rums. Oh! Der is tot, gut. Kill that one, the girl. Jetzt hämmer se richtig stinkig gemacht. Ja, Abel hat es schon richtig erkannt, dass Clementine hier die Anführerin is. Und viel Spaß mit der Couch. Das bringt se zwar net um, aber se steckt fescht. I told Lily you wouldn't cooperate. Ich will net wisse, wie der Typ reagiert hätt, wenn er noch beide Ärm hätt. AJ, the door! Lock it! Oh nein! Lily ain't around this time, so we'll have a nice little chat. You and me. Alone. Ja. Ja. Dummkopf, kommt mit der Hand so auf mich zu. Oh nein! Schnell! Oh Gott! Whenever I see someone like you, weak, small, afraid, Der labert zu viel. alive, well, bet a lot of folks died to get you here. Der labert mir zu viel, der Blödmann. Und. Oh Gott! Der wird jo komplett verkrüppelt. Oh Gott! Und. Ja, noch kräftig in die Eier. Scheiße! Puh! Alter Falter! Aber der hat jetzt e Aach eigebüßt, hat en verkrüppelte Fuß. Ich denk, der macht nimmi lang, ne? Der is ordentlich bearbeitet. Die Fraa is zwische Couch und Wand eingeklemmt. Das dauert e bissel, bis die sich befreit hat. Der bärtige Mann is schon tot. Aber er lebt noch. Der is bestimmt in so e Falle reigestürzt, in so en Pfahl. Ah, ne, sein Bää is kaputt. Da is Lily, oder? Ja. Musste das so ausarte, du Kuh? This should be easy. Echt was? I'll see you in hell. You'll be there for a good long time before I show up. I don't mind waiting. Wer war das jetzt? War das Louis? Ja. Gut, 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 gut. Danke, Kerl. Oh Mann, der lebt ja als noch. Dieser elende, räudige Ficker. Mann, du hässlicher Scheißhaufe. Ah, noch die Nas gebroche. Oh! Oh Gott, was en grausamer Tod dann jetzt von Rosie zerfleischt. Aber macht Rosie nix. Bitte dem Hund nix mache. Ich find es immer so schlimm, wenn's gegen Tiere geht. James holt die Walker vielleicht, oder die werden auch eh schon durch den Lärm angezoge. Oh Gott, wem helf ich jetzt? Rette. Oh Mann! Ich muss. Sorry, Louis. Es tut mir leid, Mann. Aber Violet is mir wichtiger als Freundin. Fall back! Pull in and fall back! Ich wollt einfach net, dass se Violet mitnemme. Das wär ihrn Tod gewese. Die hätt sich so gewehrt. Und Louis überlebt vielleicht, weil er en freundlicher Typ is und noch so Charisma hat. Der überlebt's vielleicht. Es tut mir leid, ich wollt das net mit Louis mache. Okay. Scheiße, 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 uff de Kopp. Alter! Aner is weg, ja? Macht jetzt weh? Nein! You've been walkered. Scheiße. Das könne ma besser. Noch emol. Das könne ma besser. Wo is der hinner mir? Nee, der is net do. Okay. Okay, komm. Ja. Komm, das geht besser. Alter! So viel zu, das geht besser. Vorhin hab ich wenigstens zwee noch mitgenomme. Okay, komm, das geht wirklich besser. Komm her, du. Emma? Okay, brennende Zombies können nicht im Nahkampf getötet werden. Wo is denn die annere? Do is noch einer, ja. Okay, das war der, der mich das letzte Mal erledigt hat. Okay. Noch einer? Noch einer? Gut, okay, okay, so geht's. Aller guten Dinge sind drei und so. Oh, Mann! James, Hilfe! Do is noch einer, okay. Du fällst mir net in de Rücke. Kommen noch mehr? Okay, der war ins Leere. Noch einer. Und wieder einer. Okay, gut, langsam hab ich's raus. Puh, jetzt aber schnell wieder zu mit der Deer. Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Das sind erscht fascht 8 Minute rum. Gewitter, ihr Leit. Trophäe erhalten in Kupfer, Scharfschützin. Okay, Rosie lebt noch. Das ist sehr gut. Clem, I'm sorry for trusting her. Schon okay, Tenn. Lilly is e scharfzüngiges Biest. Die hat gewusst, dass sie die annere so eilulle kann. Dass Mitch tot is, tut ma höllisch leed. They took them. Aasim and Omar and... Ah nein, drei sogar. Damn it, Louis. Aasim, Omar und Louis. Scheiße. We're going after them. If we knew where to look, I'd smash down their walls myself. But we don't. Da müssen wir wohl noch, ne? Well, we've got someone who does. James weeß es. James weeß es auf jeden Fall. Und wer hier noch? Ah, Señor Scheißkerl. Zeit für e bissel Folter, mein Freund. Brauchen wir denn noch e Aach? Das wird hässlich für dich ende. Okay, damit endet die Episode hier. Die Folge. Puh, Episode 2. Lass die Kinder zu mir kommen. Trophäe erhalten in Silber. Verteidigerin. Du und 64% der Spieler ließen AJ die Waffe behalten. 33% der Spieler haben Louis AJs Waffe gegeben. 1% der Spieler haben nicht eingegriffen, als AJ seine Waffe behalten wollte. 2% der Spieler haben nicht eingegriffen, als AJ seine Waffe Louis geben wollte. Du und 50% der Spieler haben Violet gesagt, sie soll auf Lilly schießen, aber Louis wurde erschossen. 50% der Spieler haben Louis und Violet befohlen, vor Lilly und Abel wegzurennen. Naja, erschosse wurde er jetzt net, er hat en Streifschuss abkriegt. Du und 93% der Spieler haben den Beißer verschont, weil James es so wollte. 6% der Spieler haben den Beißer getötet, obwohl James das nicht wollte. 2% der Spieler haben James den Stein werfen lassen, um den Beißer abzulenken. Also ma hat eher wohl James respektiert, wie's aussieht. Du und 57% der Spieler haben mit Violet in den Sternenhimmel geschaut. 43% der Spieler haben Louis beim Klavierstimmen geholfen. Ich glaub, das mit Violet is auch schöner gewese mit de Sterne. Du und 53% der Spieler haben Violet und nicht Louis gerettet. 47% der Spieler haben Louis und nicht Violet gerettet. Du und 64% der Spieler ließen AJ die Waffe behalten. Du und 50% der Spieler haben Violet gesagt, sie soll auf Lilly schießen, aber Louis wurde erschossen. Du und 93% der Spieler haben den Beißer verschont, weil James es so wollte. Du und 57% der Spieler haben mit Violet in den Sternenhimmel geschaut. Du und 53% der Spieler haben Violet und nicht Louis gerettet. Dank dir und 30% der Spieler fühlte sich James vertrauenswürdig. James fühlte sich nützlich, weil er AJ mit dem Apfel füttern durfte. James horchte auf, als du sagtest, du stammst ursprünglich aus Georgia. Du und 90% der Spieler ließen Ruby dankbar zurück. Ruby war verzweifelt, als du sagtest, jeder ist mit schuld daran, was Marlon zugestoßen ist. Ruby fühlte Trost, als du dein Mitleid über den Fund der Krankenschwester ausgedrückt hast. Violet sinnt auf Rache. Violet war erleichtert, als du und AJ zur Schule zurückgekehrt seid. Violet war gerührt, weil du sie eine enge Freundin genannt hast. Du und 41% der Spieler ließen Tenn beschämt zurück. Tenn dachte nach, als du meintest, die Leute müssten neue Regeln aufstellen. Tenn empfand Hoffnung, weil du seine Ansicht teiltest, dass das Beißerzeitalter irgendwann ende. Mitch tot. Mitch war wütend, weil du ihm gesagt hast, er solle bei der Beerdigung seine Klappe halten. Mitch war irritiert, dass du Ruby beim Begraben des Beißers geholfen hast. Du und 85% der Spieler ließen Louis' Entführung zu. Louis verstand dich, als du ihm erklärt hast, wie sehr du ihn vermisst. Louis fühlte sich entmutigt, dass du lieber Zeit mit Violet als mit ihm verbringen wolltest. Louis fühlte sich wegen der Entführung wie weggeworfen. Es tut ma echt leed. Abel oder Abel gefangen. Abel war erzürnt, als du Violet sagtest, sie sollte Lilly erschießen. Abel war beeindruckt, weil du Lilly dazu angestachelt hast, auf dich zu schießen. Du und 69% der Spieler ließen AJ reumütig zurück. Das muss ja net schlecht sei. AJ beruhigte sich, nachdem er in deinem Bett geschlafen hat. Er resignierte, als du nicht anerkannt hast, dass er Abel getötet hat. Oder töten durfte. Du und 29% der Spieler ließen Lilly unruhig zurück. Lilly war dankbar, weil du sie nicht vergessen hattest. Lilly war dankbar, dass du ihre Hilfe beim Aufstehen angenommen hast. Der Zustand der Schule. Omar wurde entführt. Rosie war glücklich, weil du sie im Hof gestreichelt hast. Willy war sauer, weil du seine Baumstammfalle nicht gegen die Plünderer eingesetzt hast. Aasim wurde entführt. Du hast in der Episode zwei von drei Gegenständen gesammelt. Die fleischfressende Pflanze und der Wildschweinschädel. En Steinpilz oder en Pilz schein ich wohl vergesse zu habe. Oder net gefunde zu habe. Ja, ihr liebe Leit, das war die Episode oder Folge. Und da wir noch 5,5 Minute Zeit hän, würd ich sage, ich mach heut kein größere Cut hier. Ich hab heut sowieso noch e bissel Zeit und wollte eigentlich heut ach, wenn möglich, die Episode oder Folge 3 durchspiele. Ich wollt mir dafür einfach mal e bissel die Zeit nemme heut, da ich echt Zeit dafür hab. Un dann kann ich sowas aa mol mache hier. Kaputtes Spielzeug. Wie ihr seht, hab ich Folge 4 gekauft, awwer immer noch net runnergelade. Irgendwie hab ich's vergesse un kä Zeit davor gehabt. Awwer spätestens heut, wenn ich die Folge 3 ach durchgezockt hab, muss ich's jo mache. Das laaft dann alles offscreen un ihr seht es natürlich net. Un ich hab dann ach so viel Episode uff Vorrat, dass ich das locker offscreen mache kann. So, dann schaue mer doch mol, wie weit ich das umsetze kann, was ich mache wollt. Un mir fangen direkt wieder aa mit einer Rückblende, was passiert is. Previously on The Walking Dead. Ich bin still. While searching for a place to call home, AJ and I found an old boarding school run by kids deep in the forest. Their leader was a guy named Marlon. And AJ pulled the trigger. I told AJ that what he'd done was murder, that he'd have to atone for it. The other kids agreed. They voted to kick us out. I thought we'd never return. Then, AJ and I were attacked by Abel, one of the raiders Marlon had given the twins to. He was with someone I thought I'd never see again. Lily. We were almost eaten by walkers when suddenly one of them spoke to me. His name was James, an ex-whisperer who didn't believe in killing walkers. He helped me treat AJ, but without real medicine, he wouldn't make it. The kids didn't turn away the sad sight of AJ and let us back inside. After I told them how we could defend the school against the raiders, they were willing to let us stay, at least until the fight. I decided to help Violet in the bell tower. We looked at the stars together. Violet is a great friend. Those are rare. Then the raiders finally came. They busted open our gates, but the kids stayed hidden as planned. Until Ten ran out of cover, hoping for a chance to learn about his missing sisters. The bomb went off, and attempting to save Ten, Mitch threw himself at Lily and got a knife to the throat. With only a second to decide, I fired and saved Violet. They got away with three of our friends, and we had no idea where they'd gone. But we knew someone who did. Ich hab jetzt schon wieder Gänsehaut wie Sau. Du liewi Zeit, das wird was. Das wird jetzt richtig heftig, denk ich. Boah, was se jetzt mit dem Typ machen. Un der is kein Sympathieträger, der Kerl. Der is vollkommen verhasst. Un AJ will ihn aa noch umbringe. Mir müssen schaue, wie mer do reagieren, ob mer ihn sterbe lassen oder ob er am Lewe bleibt. Ich kann's net sage. Die Tore müssten aa dringend geschlosse wäre, sonst kommen überall Walker rei. Könne druff hoffe, dass James vorne dra patrouilliert un die Walker ablenkt. Die Kadaver müssten mer aa verbrenne. Un die Plünderer eventuell bestatte. Es sind immerhin Mensche. Un Mitch vor allem. Ach, ja genau, Mitch müssten mer aa bestatte. Okay, spreche mer mol mit Willy. At the start, I was so little. And Mitch looked after me. People said he was a dick sometimes, but he was always nice to me. Ich fand jetzt Mitch aa net grad als Sympathieträger, aber er war anscheinend en großer Bruderersatz für Willy. Stabbed in the eye by some asshole who never even knew his name. Das is natürlich schon bitter, wenn mer das so hört von jemand, der so um ihn trauert. Mitch was looking after all of us. He gave his life so we could go on fighting. I know that. Doesn't make it any easier. He'd want us to find our friends and bring them home safe. And he'd want us to kill the people who took them. Das würde höchstwahrscheinlich, AJ's waiting for you in the basement. We got Abel tied up tight. He's alive, but he's out cold. Thanks. Ich muss aufpasse, dass AJ den net umbringt, einfach nur weil er's will. We should bury Mitch. It's time. I'll help you carry. Get away from him! You're the reason he's dead! Willy! Well, it's true! We had a plan, and that idiot messed it up! Come on, Willy. None of this is Ten's fault. You know who's really to blame. I can't believe you're defending him! This is bullshit! Ten! I'll take care of this. Talk to Abel, find out where Lily took Louis, Omar, and Aasim. And Clem, don't be afraid to, you know, hurt him a little. Maybe you'll get more out of him than we did. Na großartig, jetzt dürfen mer noch Foltermeisterin spiele. Das wird richtig, richtig heftig. Un ich würd sage, ihr liewe Leit, genau hier mach ich mein Cut. Mir sehn uns übermorge wieder zu Let's Play The Walking Dead, die letscht Staffel uff Pälzisch, wo mer in Folge 3 direkt im Intro eisteige wern, indem mir mol mit Abel sprechen. Also machen's gut un bis übermorge widder. Eiern Yankee.